Azul fell-awen, mṛeḥba yes-wen, s lferḥ i d-uɣaleɣ ɣer-wen ass-agi i tikkelt nniḍen, i wakken ad wen-d-fkeɣ une autre recette. La recette n wass-agi d ṛṛuz. Nekk ass-agi xedmeɣ-t-id d ṛṛuz weḥd-s, la sauce weḥd-s, yeffeɣ-d ack-it. Tebɛet la vidéo arma d taggara ad twalim amek ad t-id-nprépari. Di la recette-agi n ṛṛuz ad neḥwiǧ la carotte, ẓrudiya, tibṣelt, ticcert akked lpuli. D'abord ad d-neddem aṭaǧin neɣ lḥaǧa n wayeg ad tessewwem. Nekk dagi, comme d'habitude, qqareɣ-awen-d s zzit uzemmur i ssewwayeɣ, donc ad s-rreɣ aman i wakken ur tḥerreq ara zzit-nni. Neẓra yakk belli zzit uzemmur tḥerreq. Ad s-rnuɣ yebṣel, ad s-rnuɣ ticcert. Umbeɛd ad s-rreɣ lpuli-nni, u ad t-ǧǧeɣ ad yeqyu ciṭuḥ. Après ad s-rnuɣ yeɛqaqer, di yeɛqaqer sxedmeɣ lkurkum, ifelfel aberkan, ras lḥanut akked zenǧabil, rniɣ-as taǧumbut uyaziḍ. Mi qyan irkelli ciṭṭaḥ, ad s-rnuɣ la carotte-nni, après ad ɣiqeɣ fell-as, u ad t-ǧǧeɣ ad yeqyu. Mi serkdeɣ la sauce-nni, ad d-uɣaleɣ ɣer ṛṛuz-nni, ad ṭṭfeɣ tameqyit, ad as-rreɣ ciṭṭaḥ n zzit. Umbeɛd ṛṛuz, ça dépend la quantité ara tesxedmem. Après ad t-rwiɣ akked zzit-nni. Après ad s-rapiɣ yiwet ticcert, ad s-rnuɣ tibṣelt tamecṭuḥt. Dagi sxedmeɣ tibṣelt tazegzawt, kunwi tzemrem ad txedmem tibṣelt-nni normal, axaṭer sexdameɣ-tt d'habitude. Rriɣ-as di yeɛqaqer lkurkum, ifelfel aberkan, nnefṣ n tǧumbut akked ciṭṭaḥ n ras lḥanut. Mbeɛd ad t-qeyyuɣ akk akkenni alamma tebdi la couleur n ṛṛuz-nni ad yuɣal cwiya marron, ad d-izzu yakan ciṭuḥ. En même temps ad rreɣ aman ad ḥmun, nekkini ma qelluɣ ṛṛuz-nni. Daɣenni, en même temps daɣenni, ad fruɣ akk lecɣal-iw, ad rnuɣ azemmur ad yeww, ḥwaǧeɣ-t di la sauce. Dagi tura mi yeqya akk yebṣel-nni, ad d-uɣaleɣ ɣer la sauce, ad as-rreɣ la carotte-nni, mbeɛd ad t-merqeɣ, u ad ǧǧeɣ la sauce-inu ad teww sya. Syin dagi mi yeqya akk ṛṛuz-nni, iger-iyi-d ciṭuḥ, ad kmaṣiɣ ad s-ttarraɣ aman, ḥala ma iɣumm ukelli, mi iɣumm ṛṛuz-nni. Ṣafi ccɣel, ad s-rreɣ aman ama iɣumm, mbeɛd ad s-rreɣ aɣummu, u ad t-ǧǧeɣ ad isew aman-nni s yeɛqey, afurnu ad s-ḥekmeɣ, u ad t-ǧǧeɣ ad yeww di lɣerḍ-is s yeɛqey kan. Dagi daɣenni, mi t-nwala yeswa aman imezwura, ma nwala-t mazal yeqqur, ad s-nernu daɣenni aman, acu ur ten-nettaččar ara, dagi nettarra ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ i wakken ad t-nkunṭruli, ilaq ara ad yeww mliḥ, ilaq ad yeww kan nnefṣ n tiwwin. Dagi ad d-uɣaleɣ ama d la sauce-nni, mi qrib ad teww la sauce-nni, azemmur-nni dayen tekkes-as akk terẓeg, ad s-t-smireɣ, u ad t-ǧǧeɣ ad yeww daɣenni, ad d-yessew ciṭṭaḥ si la sauce-nni, u ad t-ǧǧeɣ daɣenni ad yeww s yeɛqey kan, u ad s-ɣiqeɣ. Ad s-rreɣ aɣummu i uṭaǧin-nni, ad t-ǧǧeɣ ad ikemmel tiwwin s yeɛqey. Dagi tura mi tewwa akk la sauce-nni, ad kmaṣiɣ ad s-ttarraɣ i ṛṛuz-nni, axaṭer nniɣ-awen-d ad yeww kan nnefṣ n tiwwin, axaṭer nnefṣ-nni nniḍen ad s-t-nkemmel s la sauce-nni deg wayen nesseww lpuli akked uzemmur. Ad s-nettarra la sauce alamma nwaya-t yewwa. Mi t-nwaya yewwa, ad t-neǧǧ ad yessew mliḥ la sauce-nni. Dɣa dagi, ma yehwa-yawen daɣenni, ad wen-d-fkeɣ ṛṛay wayeḍ, tzemrem ad s-txeyḍem kullec, u ad t-terrem ar lfur ad yessew akken s la carotte-nni s uzemmur-nni, neɣ tzemrem, win ibɣan ad t-yeǧǧ akka ṛṛuz d acebḥan weḥd-s, ad d-iservi la sauce-nni weḥd-s, dinna ixtiyaṛ ɣer-wen i yella. Mi la méthode-agi telha mliḥ, akka ad tkunṭrulim ṛṛuz-nni, ur yettemyesaq ara, ur yettuɣal ara d arekti. Atan tura ṛṛuz-nni amek i d-yeffeɣ mi yeswa yakk la sauce, yeffeɣ-d kul taḥebbat truḥ weḥd-s, kul taɛeqqayt truḥ weḥd-s. Donc akkagi tzemrem ad tkunṭrulim akken i wen-yehwa. Dagi tura ṛṛuz-nni mi yewwa, atan amek i d-yeffeɣ, yeffeɣ-d ack-it, yeffeɣ-d même yettebriyi, ccɣel iban belli yewwa bien. Même la sauce-nni teffeɣ-d ack-it. Le poulet-nni ur t-rriɣ ara ar lfur, griyeɣ-t-id kan di tmeqyit, rriɣ ciṭṭaḥ n zzit uzemmur, rriɣ ciṭṭaḥ n leɛqaqer, griyeɣ-t-id bien. Yeffeɣ-d ack-it, imensi-nni yeffeɣ-d d aẓidan. Comme ki wen-qqareɣ kul ass, jerrbet-tt-id ur tendemmem ara. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, à la vidéo i d-iteddun ma yebɣa Weḥnin.